Anmgbianev av ken Kristu, se sugh ne za van sha tashan u Katoliko u Tizwa. Hanma nyom yô, Eklesia u Tsan u Katoliko ka a tsuwa shighe u ka se zungwe, se hôr kwaghyan shi se er msen taver, se na iwua hen mbaatsanev yô. Nyom ne kpaa shi se va nen shighe ne, iyange i Tomataa u Mtwe la, Fada Emmanuel Alumunku yan na se loho u dedoo, u bugh kwamegh ku mzungu sha tashan u Katoliko u Tizwa. Yô, se ungwa nen ne. Wuese nen Ter, gadia doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won je. Nyian ka iyange i adua u mtwe, Tomataa u Mtwe u church yese i Katoliko sha tar cii. I lu eren adua ne ka a hii shighe u zende wase u mzungu u ka se lu tôôn ayange 40 u eren cii man se nyôr ken shighe u Holy Week, man se ember zege iniongo i mough u Yesu Kristu shin ku sha Easter. Adua u mtwe ne ka a wase kwagh sha igbenda kposo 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 kposo. U hiihii yô, Fada ka una shighe se mtuhem yô, a kaa a vese er: Umbur we u ngu vulevu, man shi ka shin vulevu ne u hide u yem ye. Ka umbur se myina u orumace, er orumace nan yina sha ishigh ki Aôndo, man gba pe nan hide iyol ijime. Ka iyol hiden ijime, man or lumun asorabo a nan, nana zua mtsôr u uma u tartor ye. Aôndo ngu lôhôn se, mbayev nav, er se hide hen a Na. Mbaromanu ityough 3 ivur 23 kaa a vese er: Hanma or nan er kwaghbo. Hanma orumace u nan lu iyol sha yô, nan ngu ga. Se mba mbaasorabo, kpa aluer se hide hen Aôndo, se va zamber a Na asorabo ase yô, Aôndo ngu a de se kwaghbo wase, Aôndo ngu a ngohol se, a ci se mba mbayev nav. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, akaa nga atar ka a lu hange hange, shighe ne u church yese ka i umbur se gba pe se er yô. Ka i umbur se gba pe shighe ne se er msen zumber. Shighe ne ka shighe ne u hôron kwaghyan. Shighe ne ka shighe ne u nan nagh u wasen anmgbianev mba i ban ve. Akaa atar ne ka a er se va ikyua ikyua Aôndo. Aluer se er msen, aluer se na nagh, aluer se hôr kwaghyan yô, Aôndo una ungwa mbamsen asev, Aôndo una ngohol se, man shi se lu ikyua ikyua a Na kpaa. Er se hii zende wase u mzungu inyom ne nahan, Aôndo ma na se mtaver, Aôndo ma wase se cii. Se lu eren msen nahan man se umbur Icighan Fada wase Pope Francis u i doon iyol ga, ken msen, Aôndo ma a gema ashe mhôôn sha a na, man a zungwe un mhôônom, man a bee un angev nav, nahan ma a er tom dedoo u Aôndo a tsuwa un er sha ci u eklesia na ne. Se zamber Aôndo, una lumun yô, a na se iveren, a ngohol mzungu wase, a ngohol mbamsen asev, a ngohol nagh ase ku nan hen anmgbianev, ma a er se lu ikyua ikyua a Na, sha er se zua a myom u Yesu Kristu yan va kpe sha terankon sha u nan se ne. Aôndo Ter u hemban agee una lumun yô, a tsegha mkaanem nam ken uuma asev. Amen. Fada Emmanuel Alumunku, se mba sughun we kpishi sha loho u dedoo u ne se sha mhii u shighe u mzungu ne. Anmgbianev av ken Kristu, lu nen dedoo, ne ungwa vese iyange i Lahadi. Yô, lu nen dedoo, mzungu a doo.